Allez. Baba. Akka d iwin tizya. Riɣ ad dik sawlɣ. Zayd? Sawl. Ini ma ra tinit, hati ɣar iḍulan-inu d tmɣart-inu a ɣi. Riɣ imil ad dik sawlɣ ɣar gray dik. Macc iɛdl nit lliɣ d kullu ɣid tmunm. Sawl, ini ma ra tinit. Ar ɣakka tslma tadrwict n Ṛbbi, illi-s n tgmmi-ns. Ma dda lli tlhu ḍarat-nnun, aylli mu ur tiwim akkʷ i lxbar. Ɛli, wakk wakk, ma giɣ ad tinit? Illi tlla s lɛraḍa-ns, tg illi-s n laṣl. Ɛli, ma trit ad tinit? La Rabiɛa, ur am nniɣ uhu. Acku ra nẓr. Ummi ta. Tilifun n Ḥasan. Tufi-d tawlt s ugma-k. Uhu. Ra tẓrt. Ɛli, ma ijran, ma illan? Tadrwict n Ṛbbi, illi-s n tgmmi-nsn. لا حول ولا قوة إلا بالله. Matta lfḍiḥt ad? Trẓa iyi illi-m lɛraḍa-nu ɣ uḍwwar. Ur iyi sul tfl ljhd ma s a ttmiqqirɣ d middn. Max mad akkʷ tskr? Is ka gis sgut tikinu lḥal, d yat ar snat. Hati kiyyin a kullu igan ssbab i mayad. Kiyyin a stt istahln i urgaz ur akkʷ igi tagadda-ns. Hiya nkki ɣila ad igan ssbab i tmukrisin ad? Akkm ur issrbḥ Ṛbbi, kmmi ula illi-m. Nkki ad d ggiɣ ɣ waman. Ma ra tskr d lḥajj? Ad akkʷ gik ur iɣ am lḥal. Ɣila ad ra iskr Ṛbbi ma ɣ illa lxir. Ra stt ifukku Ṛbbi. Iwa ifulki. Trẓit lɛraḍa-nu a tamɣdart. Trẓit lɛraḍa-nu ɣ mnid n tawja-nu a tiblist. Ma lli ka ad as tskrt? Ha? Trit iwi, tahlt baba-s. Ḥajja, ajj iyi ɣir ad km ssfhmɣ. Ma ra iyi sul tssfhmt? Ma ddar ma iyi sul tssfhmt, ɣad ikrrg. Yat tɣawsa dar mi llan ɣila, a nn gigit aɣ tarwa-s. Is dis tuckit s tgmmi a stt id tzluzzut, nɣdd ma s am ittini ugayyu-nm? Ɣass lli lliɣ nnan ayt lḥajj Muḥmmad uckan d ad siggln, ɣalɣ izd iwi-k Ḥasan a mu trit iyi tstahlt. Nniɣ nit ma f izug iwi ass n tmɣra-nu. Ay, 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 ay. Ɣass lliɣ rad skrɣ tamɣra, ad tlaḥ, ilaḥ lxbar-ns. Nniɣ nkki istahl ɣ illi-s n middn, lalla-s n tɛyyalin. Ziɣd ṣaḥa yat tbninka, ittbbin ar tqqs. Ḥasan, gray didas ɣar lmisajat an. Ḥtta sslam, ur jju immaggar ufus-inu d ufus-ns. Ḥajj, ttu ma izrin. Hati ncrk tarwa ɣila. Ur dari ma ssrm skarɣ, kmmi ula iwi-m, a tamɣdart. Nkki, azkka, rad ftuɣ s lmḥkama ad am llfɣ. C'est fini! Ɣayad tskrt, ur akkʷ d iyi iḍhir man anaw n bnadm a tgit. Ma km za yaɣn, ar tkkatt taɣuyyit? Yak labas? Tsrɣit ay argaz takat ɣ uḍwwar, tackit tẓẓlt ɣid iḍarn. Gis kas ddu iɣla lḥajj. Ur iɣi a tid iktl, acn ntta tsaɣ uḍwwar. Mqqar d lɛar ay argaz, mqqar d lɛar, trẓit lɛraḍa n tmɣart lgddam n ayt dars ula lgddam n ayt uḍwwar. Imma yad lḥajj igllin, ur as sul tflt udm ma s a d ittffuɣ s ngr ljmaɛt. Ya, ntta ifl aɣ t. Wa hiyyata, wa hiyyata, kmm a yad ur Ṛbbi. Is tssnt ɣwad lli tḥgrt, ntta a ur sul iga anmɣur uḍwwar kullut. Skrat taɣʷrit, tḥuct, tfjjijt, illi a ginn tkkat taɣuyyit. Awi s ccur, ɣar awi s ccur i twargiwin-nnk lli k iwinin ar wissa ignwan. Hati rad d trẓmt alln-nnk, taft d ixf-nnk ɣ wakal. Hiyyata? A gim ig Ṛbbi sslamt. Ẓr iyi kmm, ḥtta tawargit tḥsadt iyi gis. Is tssnt ma tskart? Sbaddl ssaɛt s tayya, ar tluḥt alim n igdu ɣid ar ix trit. Ay amɛṣi. Ɛmmi, wa ɛmmi, rẓm ɣid nɣ rad d xluɣ. Rẓm, ad an wllah ur d igan kra yan ɣ assan. Ma yad tfurt lliɣ sri trẓit lbiban tuẓẓumt n yiḍ? Ah, tswit daɣ, ha tur jjut. Tḥid a ɛmmi tamɣart-inu ɣila. Tamɣart-inu? Wa Zayd a, ma ɣ a txdm, tujja tid tmɣart ɣaylli tra. Cuf a ɛmmi, ad issanɣ is ur tgit argaz. Ur d uckiɣ ad jmɛaɣ f ɣayad. Tḥid tamɣart-inu ɣila. Tuskan wass, iɣ dark illa, ur ssnɣ i ɣwad a nn arwas, baɛɛd. Tzayd kur ay. Rad iyi tkkatt? Ur sul giɣ yiwi-s n gʷma-k. Ḥqq Ṛbbi, kun ur d tgit ɛmmi, ar d fllak xluɣ tigmmi ad. Ra tẓrt ka mit a ittut. Ha a ɛiyal. حالتني كيف ما دير سيدي الضغط ينت. Max za uhu? Max is didk swa? Kiyyi da tkccmt ɣ 8 ula 12, 2 ar 6. Imma nkki ɣ twuri-nu zɣ ṣṣbaḥ ar tiyyiḍs tbdda f uḍar. Lmuhimm, riɣ ad ẓrɣ lḥajj. Ma t sr trit? Ra t ẓrɣ f tmukrisin n lbanka, ccikat, ixddamn ur ta xllṣn ɣ wayyur ad. Ini asn ad ṣbrn ar kiɣ aɣ xllṣn lkliyan. Lbiɛ u ccra ɣikad a iga, kra iṣbr f kra. Awal ad, ha nn tssnt timukrisin dar wa lmisa d is nt mqqurnt. Waxxa. Ra t iniɣ i lḥajj, ra nẓr ma inna. Lmuhimm, riɣ ad ẓrɣ lḥajj. Lḥajj ɣilad ign, yuḍn. Waxxa. Rad tẓrt ma skarɣ. Ha kiyyin a Ɛyyad. ما يرا الكونطابل؟ والو، إس كي سقساغ أ الحاج. ف ميت؟ إهنا الحال؟ أوهو، إس كا يي يوضن، اش كدير عند داسك. ماخ أيليغ أس أور تسكرت التليفون؟ ماخ أيليغ راد ياشك أر غيد نشتا درسيك؟ تيسنت أ الحاج إيوي غيلاد إس أ تكيس زيوز. ما ك ياغن أ الحاج؟ ما س تحوسيت؟ زايد، زايد أويد أفاڭو ياضني. ياغ يي غير تاولا د أوصميض. أد اك سنوغ كرا ن مخينزا د الليمون. Tnnit iyi ad km sul ur ẓṛɣ ɣ tgmmi nu, safi nit. Ini t ar ass lli ra giɣ labas. Lḥaj, nkki hati ur giɣ illis n lḥram bac a k flɣ ɣ lḥalt ad, ffɣɣ. Mra tinna itudwar ur ssinɣ is tuḍnt, flɣ k. Ur sul illi ɣaya ma ra km iẓṛan. F iyi ttisaɛ a illis n middn, f iyi ttisaɛ. Waxxa a lḥaj, skr gigi tinit nkki giɣ ɣar kra n txddamt. A k ka awsɣ ar kiɣ k tkka tmḍarat. Ɣakudan ffɣɣ. Zayd. Zayd ɣr id i iwi Ḥasan. Tzrbt ur ta gigi tskr tmaḍunt ɣaylli tra. Ḥasan, ɣr as kiyi nit, nɣd ini i gʷmas Ɛli ad as iɣr. Iɣ ak ur llin tarwa nnk, hayyi lliɣ nkki. Hati argaz inu ad tgit. Uhuy. Mqqar, sul ar azkka dduɣ s lmḥkama ad am rẓmɣ. Ɣar thnna, ili ka d lxaṭr nnk. Ur sul tllit f umggrḍ inu. Ur sul tllit f umggrḍ inu. Ar km ka ẓrraɣ, ar d kttiɣ iwi Ḥasan lli tɣdrt, a tamɣdart. Ḥasan igllin ra iɣaḍ, isem-iw sɣaɣ-t lfḍiḥt ad. Ad ffɣɣ dak tawakren. Ɛafak. Ya Sidi Ṛbbi, ḍalbɣ ak lɛfu. السلام عليكم أ عمر. عليكم السلام ورحمة الله. شوية. الحمد لله. إوا شوف غايلي إسكر إيويك أ عمر إضڭام. إسوا، ياشك ن أر فلي إترزا تيفلوت ن تڭمي. إيوي إسوا الشراب، ياشك ن أر فلاك إرزا تيفلوت ن تڭمي؟ إس أ نيت تساوالت نغد أر غير ڭيڭي تطنازت؟ ها حميد أ عمر أور سول تي وجا جراتنا، ليغ ن فلي إهجم ن ڭيض ليغ غ تڭمي. نيغ نيت إنكر د مع الصباح أر إسودون أڭايو نو. نيغ زعما إس ڭيس توري الحنانة، يوري ڭيس الصواب. ما راد اك إنيغ؟ هاتي إس حشمغ ف الحق ن إدامن. إما الضور ياضني راد فتوغ دار جادارميا. أور سنغ ما تسكارت. ختا حاسب ت فلا. إغ سول إعاود الضور ياضني، أد دوغ أ ڭما دار جادارميا. هاتي رميغ ديس نكي. أور د نكي أ إزران، وانا وادغ العائلة نغ. هاتي غواد إكيس العرض نغ. لا حول ولا قوة. أ ك إعاون ربي. ما ك ياغن أ العربي؟ ما ك يوتن؟ ماخ أيليغ أ تالات؟ بابا إيه. واك واك. ما داغ أس تسكرت أيليغ ك يوت؟ أور سكرغ والو. أوهوي أ العربي، إس تسكرت إ باباك كرا، أور را ك يوت غار غيكان. ما تيني بدا إكات، ما تو، انتو كرا كي تصان. إهنا الحال أ إيوي حنا، إهنا الحال. هاتي باباك أيان. باباك إس إرا أد تشاطرت، أ س تاويت تيغري نك، باش إغ تمقورت، إغ ت إنا سيدي ربي، أد تڭت ولا كيي كرا ن المعلم نغد إغ تڭيت كرا ن المهندس. نغد اكو إن شاء الله إغ تڭيت كرا وضبيب. إيوا عقد أ إيوي، غار صبر كيي، صافي. غار فيس أ إيوي، غار فيس أ إيوي. أد اك أوسغ تڭاورت. ف يي تيمكيلت، تانوس كيغ ت سوغ واحدويي. هكا. بسم الله. غار فك الخاطر، بالصحة. أور تسري، أور تسري. زعما تريت أ تڭت تامغارت ن الصح. صافي نيغ راد ام رزمغ. راد ام رزمغ. غار سكر غايلي فلاك إلان أ الحاج، سكرغ ولا نكي غايلي فلا إلان. كرايڭات يان د النيت نس، أد اس إخلص ربي. زعما تريت أ تينيت لوحغ فلام الباطل، ضلمغ كم؟ تضلم يي الوقت، تضلم يي الوقت لي يي ديدك إسمدارن، كيي د إيويك حسن. كما غايان إلان أ الحاج مقصود غ بابا أور إس النيت. ولا كيي ولا نكي كولو غايلي إلان أس إزوار. هيا، إتي د شوية فلاتي. أور كم أومنغ مقار أ تالات إدامن. والله هم كي ما ڭيك غاما. كيي سكر غير غايلي إلان غ الخاطر نك. سكر غايلي، نكي كولو ما تنيت غايلي إلان غ قلت سينو. رميغ، رميغ، أور سول زضارغ، أور سول زضارغ أ الحاج، رميغ. حميد! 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 مانزا غواد ڭار إيوي؟ ما مو ت تريت؟ ماخ، ما داغ اك إسكر؟ حميد! يا بابا، ما إلان؟ ياك لاباس؟ أشكيد بعدا كيي، ما إڭا الصداع لي تسكرت غ إيمي ن تڭمي ن عميك؟ أ بابا، تعيقت داغ فلا. تغزانت. تشيت، تسويت، تومزت إقاريضن، أر يي تجماعت. أوكار أد يكا. فك الخاطر إ وفروخ. هاتي وينك أيكا. كمي فيس، أدور تساوالت. كولو كمي أت يسلكمن إ غيد لي يلكم. أوا دابا هادي السعدية يسوغليني إدامن. تحكرت يي بدا سيغ مزيغ. غا نفسك راه غيكان، باش أداس ملغ ماس يكا أركاز. هاتي تيركزا غيكاد أتكا، أورد غيكان لي غ تسمونت أيت ودوار د تاضصا، تحيحت ف عميك، ترزت العراضا نو نكي. لا، غيكاد أور يخدم. نكي سنغ ما تسكرت. أسي الحوايج نك، برا. كولو ما يكان وينك أت تاويت، تفوغت. أك سول غيد أور زرغ. يالله، مل يي، مل يي إضارن نك. إيه، كان يضحك، رميغ بعدا. هاتي راد فغغ، غار تهنا. إيه، غار فوغ يي، وين تتابعا. تابعات. أور داري ما سيون سكارغ. حميد. الله. أدام يعفو ربي أ لالا عيشة. يبرد غاياد. إما إلا كرا ن الحما أور كم تلكم غايلي غ عرقغ. سبحان الله العظيم. أر تبدو نيز ما زوج نسن، الحما د وصميض. وتا أد يرحم ربي فاطمة. إس أم نيغ، إس غيد إلا خالي الحاج؟ إيه، إلا غ وحانو. إس تريت أداس غرغ؟ وهو، إكان الصحت دارم أس د وشكيغ. إس ألينا أكم سقساغ ما دام سول تنا الطبيبت. أوا الطبيبت تفكا يي د كرا إسافارن د كرا ن فيتامينات. هيا غورت ما فاطمة الشورى. الحمد لله. أوا أكم يفوكو ربي على خير. خير؟ شقاني تورا أور ياد زريغ كرا غ الخير ف غايان لي يسكر أوركاز نم علي. وهو أ لالا عيشة. إغ د غار علي أداس تكيس أور تاويت. هاتي نتا غيكان أيكا. إخصاك ما تزرتي غدوي ربي ولا سلمى راه غ تكمي. هاري ساقور، ها تاقور، ها تازيت. هاكي غني غنكي راه كولو أر زيروكوتن. وا فاطم، هان علي أركاز أن أور يخلا. وريك كا د ميدن أ غ ودوار أس زران. أركاز أن يسن ما يسكر، إلا د العقل نس. إرا كا كيكي يسكر تاضصا غ ودوار. والله أرت ما نحشم. أور سنغ ما راد أم إنيغ. إغ د غار علي، هاتي أور يسن ما يسكر. أور يسن ما يسكر ولا يسن ما يسكر. د كمي أور دارس ما كيم يتيني. هان تامغارت ن الحاج أتكيت، د أيت ودوار شاهدن كولو ف غونشكاد. الله أ يلي، ماتا الوقت أد. الزميت يا حنا، نيت الوقت تضيع. إنا، هاد أبعدا، إس تدرم؟ ماش هان أور يي تزريت. سفهم يي، أور فهمغ والو. وريدي غينا، الحاج فلغ تين يهرش، إخصا يي أد دارس فتوغ. ما خلي ست كرت. هاتي ما يد يوين ميكا نتوشكيد س تكمي ن بابام. هاشي غنغتا جماعت أد غيلاد. الحاج شي غي مضارة، إرا يفتو س لمدينت تريل. واكواك أ يلي ما را يي تينيت. أدام أوكان يرزم الرزق إن شاء الله نجمع. أكم يعاون أ ينا. الله أكبر أ يلي، أور دارم يلا الزهر. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله. مانيك أتكيت؟ لاباس، بخير، الصحت؟ بسم الله. واش تن تيويت؟ ولا باس، أك يسربح ربي. هار سوكان إميك وا إميك، نشكر ربي نحمد أس. الحمد لله، غاساد ودم نك يبان إس يفاو شوية. إس بعدا تشيت إمنسي؟ أ الحاج، أك يسربح ربي، شيغ إمنسي. إس كا وشكيغ أد ديك جمعغ شوية. إيه، هاتي نيغ أداك وتغ التيليفون. ما يكا غينا الحال؟ غير عياد أ الحاج. عياد؟ ما يسكر؟ عياد أ سيدي، هان أر يتناقاص إ إخدامن غ الأجور نسن. تيس سنات أر أسن يتيني أور تخديم مزيان، أور د توشكيم غ الوقت. تيلي تاياض لي تن كولو يوكرن، هان أر يتاكر. إس كا ياد لي أور ريغ أداك إنيغ غانشكاد كولو. هاتي لخبار لان، كلشي هو عيوني. إيه، سنغ ما يلان. عياد يبدل، أور سول يكا غيكلي سنغ. وايني نكي سنغ ما را سكرغ. إلا وموكريس أ الحاج. يكان مانيك؟ إفكا يي كرا ن الشيكات، إنا يي فك تن إ لفورنيسور. إس نكا دار البانكا، نان أس على ربة نور تفهم. هان لكونت أور كيس ما س أ كولو نتخلاص إ ميدن أن. واخا. أوا إس ما تسكرت غيلا، من غاسا أيي ترارت العاقل س تاد مزين ولا تاد مقورن. تصورت كولو لوراق أن، تازنت يي تن إد. نكي أت يسن ما را سكرغ. واخا الحاج، غير تهنا. تهنا. أك يعاون ربي أ الحاج. آمين. يالله. أك يعاون ربي. الحاج. وا الحاج. الحاج، إس تريت أداك د أويغ كرا أت تشت قبل أد يلكم؟ الحاج. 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 وا الحاج. فاهمني أور كين إس كا نكشم تي الغرض أك إس نسكر لكدران.